Djin m'a dit, du tos lès Walons on croupèt, dol Burnèvèye jusqu'à Rohi, dol Rubîvèye, èt minme d'après. On grand salut, on grand mèrci à cès-amoureûs do walon, v'nus po nos sout'ni par leû présince èt par leû don. Avou one bone anéye du r'târd, bén, vo-nos-la èt vo-v'-ruci, po fièstî l' nêhance do poupârd qui nos fout avoyî do cî. I n' sèrè quèstion, bêcôp ou minme rén qu' du çoula. Ca dju sin one adjitâcion, dès-ondes, on mistére, à tout cas. I n'a è l'aîr one vibrâcion, one saqwè come du l'èlèctrique, on drole du corant galactique, qui m' faît frusiner èt po d' bon. Dj'èspère bén, en tout cas, qu'i n'ârè nén dès piètes, cu tot a stu bén racwardé, ç' n'èst nén l' momint du fé dès dètes po payî l'èlèctricité. Mins dju pinse cu tot s' pass'rè po l' mî, pace cu tot l' monde s'a apontî. Tos lès tchanteûrs sont bén r'nètîs èt lès mûziciens sont alignîs. Po nén trop alower m' rètchote, bén, vos pôroz lîre la, so l' grande flote, lès noms d' cès qu'ont faît lès bokèts èt lès noms d' cès, bén, qui lès tchantèt. Mins dju sin cu dj'ataque à frusiner, èt dju sin mu tièsse qui toûrnèye. Oyoz-ve ci brût à fé trôler ? Dju m' va sâver â pus-abèye, ca dju sin qu'i s' passe on rahoûr qu'on 'nn' djâserè, bén, tot à l'âtoûr. Ramwârd, dj'a dèdja vèyu one saqwè insi duvins on film. Hé, vos-èstoz dès bons ou dès dandj'reûs aliens ? Vos-alez nén nos-ataquî ? My God, nos v'nans djusse du djondant, dol planète LHS 1140 b, à rén qu' 40 anéyes-loumîre. 40 anéyes-loumîre ? Bén, vos d'voz èsse vîs. Nos n'avans qu' 6000 ans. Waouh ! Dju vèyeu bén qui vos-èstoz putôt djon.nes, mins là... Nos-ôtes n'avans nén l' minme nocion do tins qui so vosse tère. Èt qui v'noz fé ? Hoûter vos sîzes du Noyé, come nos l' fusans duspôs 30 du vos-anéyes, mins nos n' nos lèyîs nén vèy. Èt duvins tote lu galaxie, on c'noh vos bèlès tchansons, pace qui vosse langue sone si bén avou l' musique. Waouh ! On-z-a oyu tot vosse rèpèrtwâre duspôs lu k'mince. Waouh ! Adon, vos c'nohoz cisse-vo-ci ?